What is the name of national bird? Channel number 1, contestant number 1. Aulak. Aulak. Number 2. What is the name of national animal? Saunyu. Yes, guys. Saunyu. Saunyu is the country and the tiger. Contestant number 3. What is the national anthem? National anthem. Sang sang mongku. Yes, guys. It is the Chang language. Chang language. Thank you. Contestant number 4. What is the name of national flower? National flower. Rose flower. Rose. Very good, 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 good. Right. Contestant number 5. What is name of national vegetable? Vegetable. Squash. No, no, no. Wrong question. Contestant number 6. Who is the first Prime Minister? Mahatma Gandhi. Correct. Yes. Kan ho tik tok kusan nyu bu dau pisang ulin ta. Au sege kan jauh sung cari sungai. Bang dau cek da. Lou bu lai lou da. Lou bu lai lou da. Bang ma cek da. Hai lou labu. Nu lou jinai. Hai lou labu. Au sege. Ma yang ke te je mai da. Hai lou labu. Nei simai lian lou jinai, oba bai jinai, lou jinai, ko songso mai bu, luan nan labu, oba lou jinai, hai luang ye long ko an labu. Oba lou jinai, lou la, mai ju lou wei, lou jinai, hai lou long ko an labu. Wei, lou lou jinai, pung tangan lou ke long, lou jinai ka kai ang lou ke long. Tang ye dam lo ha, hai lo ha, tang ye dam ong hai lo labu. Wei, tau je ku so kane, ma ku ma kai, tau hu. Hane first, second, third to ku gilabu, tau hon na, chong sak ku labu. Hon ka, tau ji first, second to ku. O labu, ho ba tau kai. 2024 winner ko, dong dia ka. Ko tau, dan labu. Kau kong sangmang. Runner up ko aulo la. Kau kong sangmang. Kau kong sangmang. Audience mai la. Kau kong sangmang. Second runner up ko. Up ko. Serial number 5, Kau kong sangmang. Kau kong. Second runner up. Au lo ni mai la bulu. Thank you very much. Second round, one. Long gibi jong honyo ka olong la. Mo nang. Thank you. Winner. Kuban na ko. Kau yang lewat ya. Dou bujong, song da up da mang da sa. Sau bai man da up da bu, dou da adong da bu, dou ba hau dam si. Dou bai man.